रायताड़िंदी, वर पुतुड़ रायताड़िंदी, ओस वेन रायताड़िंदी, तेना वानेके वानेके, परोल मारिसी, इद कलियोग नगा वानेके, जंगुबाई इनवल तन परोल वाता, डगोर पेन आंदु, माव जातिता, गोंडी धर्मता, सीवाल, समदी, माकुन समदीता चोकट कीवाल मध्य पेन आंदु काबट्टी, मरि नेंडु, अद रोजु, अदेन पोरडे दीक्षा टेंटर माव मेधावुलकु, पूरा पाजातो वंदनालकु, भारत कीतलो, मैं डगोर किस्मत, माकु इद पुड़ते तके, मैं डगोर किस्मत वाले ने मेरे, इद पुटांता, अदेन लासी मराटो इद दीक्षा दिगा, भाई नियमालकु पाटिंची, मिराटो चोकोट असी कुसी ते, बोने बता इनवकने, भाई चोकोट ने मिराटो इद ग्रेट डिस्ट्रिक्ट इंजर को, ई संदर्भम लगा मीकु मनवी केसे। लासी, हर वरो नेंड कंकणम दोहचर मंतर काबट्टी, कंकणम दोहतोर वर हर वरो खच्चितंगा जातित सेवा कियन लासी मुन्ने वांतोरे। इद मात्रम नाकु खच्चितंगा बस्केते नना जंगु लिंगुन दीक्षा येत्तोनो, अस्केटलु नाकु अद उंदी कन्फर्म, बरोबर नाकु करे माता काबट्टी मीकु वेहचर मंतोन। दादालीर, मावा नार सुधरे मायाना, मावा नाटनक शांति एर्पड़ना। माव नाटना वागणूक नगा उंदी चोकटना सरी ताकना इतके खच्चितंगा आध्यात्मिक मार्गम बस्केते बहु नाकनगैते मनांतयो, अद नारु शांतिते मनांता, सुखने मनांता, चोकट मनांता, अनि बेहेंकी बगैते आध्यात्मिकता मनयो, बगैते भक्ति मनयो, अद नाट सूड़ते मात्रम बस्केट झगड़ा मनांता, बस्केट कु ओना ओर मनांतेरु। काबट्टी नेंडु ईतल सरी पीतटो, माव जातित पेंदा सरी पीतट काबट्टी, प्रति उंदी नाटे नेतलु दीक्षादार बड़े मानिर अनि गोंडवाना समाज सुधरे मायर इंजरे ई संदर्भंगा नन्ना वेहचर मंतोन। भक्ति बस्के कींतटो, अद भक्ति तगने शक्ति मंता। भक्ति कीतोर वोरे ज्ञान कींतोर। ज्ञान कीतके नीकु पेंदा सरी पुटांता। ज्ञान कीतकेने नीकु भक्ति मार्ग बतल इनवलु, शक्ति इनवलु, खच्चितंगा पेन इनवलु दिसंता काबट्टी, खच्चितंगा भक्ति कियन लासी मावुरु इंके बचुरैत मंतटो, मर समदिर गिरे मुन्ने वायवली दिनाक नगा मावुरु समाज नुंडे वेल्लेटुरु मुन्ने भक्तित सरी ओकटिन जरगेरे ई संदर्भंगा वेहचर मंतन। अदे विधंगा संस्थान तगा नना कोनी उंदी CO सार सार संस्थान जनरल सेक्रेटरी गा काम कीतनु। बारी तके जंगो लिंगो बतांदु, बतलांदु, बारी नेंड इंतेर मावुर जंगो लिंगुना दीक्षा पियुवा, आ तड़मी दातना इंतेर। जंगो लिंगो तड़मी दातना आंदु, तान पियुवा। तड़मी दातना आंदु, काबट्टी पियुवा इंतेर मावुर वेहांतेर। जंगो लिंगो तड़मी दातना बारी वेहांतेर इते मावुरु हेनरी बोलिंतोर महाराजु, हनुमंत महाराज इंदोर बद्दमनी वड़ते हेनरी बोलिंतोर। तड़मी दात इतेके अत्तो रातल शक्ति जंगुबाईनक मंता। निम उंदी जोका जंगुबाईन भक्ति की, उंदी जोका अदेन शक्ति नीक वाई, शक्ति वायरते निमे बदगिरे लड़े की किते निम हारे मायवी, कदिगिर हारे मायवी, अनि बेहेंकी निम बदगिर कामु आयर इंदे ताना भक्ति की किते, अदेना आशीर्वाद मंदरते खच्चितंगा आंता इनवल रूपम ने, अदेना अच्चोरातल शक्ति मंता, अच्चोरातलु रूपम मंता, इनवल लेकते तानु शक्तिवान इनवक ने बतल इते तड़मी, माव बासते कोन्नी पदालु मनो। इव शक्ति, भक्ति, इव अव कोन्नी तेलुगु बासन इव मनंतां। अदेन कान इंतेर तड़मी, इंतेर माव बासते इत्ते कच्चो, तड़मी तुन पीतटिन, बदलांता, वेंताट, जंगुबाईन पीतटिन, वेंताट, मने जंगुबाईन पीते वेतके, मने बोर कीनिर माव पेंदा भक्ति? बोर कीनु? दूसरा समाज नोर वासी कीनुर, ओर वासी कीनुर? माव समाजना पेंदा मराटे भक्ति किया लागर, माव समाजना पेंदुन मराटे पिया लागर। वेंता वेकट गिरे, बत्ती नाडी मात्रम खच्चितंगा पुण्य पद माकु बतरो आशीर्वाद आयवल मंता। काबट्टी बोरे की जंगुबाईन पीवल सेले, तड़मी दातना इंजेर इते उरां गोष्टी नुन बस्के डस्के पासी वाटना मरा। बारी, अद तड़मी आयो, अद शक्ति आंदु, अद शक्ति तुन मरे पूजा कीकट, भक्ति कीकट, खच्चितंगा माकु मुन्नेत सरी चोकट आंता इनवल लेकते मरट इंगेडा समदिर कंकणम दोहन लासी रेडी मंदना ई संदर्भंगा वेहचर मंतोन। अदे विधंगा बतल इंजर मंते, नाकिर उतर, नाकिर मेन मेन वाइडल ये बतल इतर इतके, नना जनरल सेक्रेटरी मनेके, जंगु, अद पेंदा भक्ति ता बोरे यव परांतेरु, पेंदा भक्ति ता बस्केन यव परांतेरु, जंगुबाईना भक्ति इतर इन मनांता, ईतार शक्तिवान आंदु, अद बस्केन यव परांतेरु, ईता कपिन बारी वाटांती जंगु इंजर इतर नाकुन। मंजे नन रोजी सक्रे पोड़दे येर तुंगंतनु, रोजी सक्रे पोड़दे पेंदा हेतु कींतनु, रोजी पेंदुन भक्ति कीसे मंतनु, नंदे यव परनु। मति निम हरे पीसी, तो के ताल दे बदन तल येरिसे तुम जंगुबाईना दान दी, निम यवंति जंगुबाईना भक्ति तगा, आई दे तुम। नन यव परनु नितो वेले कीनेके ताना भक्ति तगा यव परसे देगनु। इनु सत्ता पत्रा मुक्ता येरसे दान दी जंगु। मति निम यवसे मंति बता, नीव भक्ति यवसे मंता बता जंगुबाईनगा। आता उंदी गोष्टी वाचिले तोड़गल, उंदी गोष्टी गिर वाचिले तोड़गल। खच्चितंगा जंगुबाई बतल सींता, नन वड़कवल आयो, इंके प्रश्न जवाब नन सीवल आयो। मीकुन बोर बोर क्वेश्चन वाटंतेरो, मिरट कंकणम दोस्ते मंतिर काबट्टी, प्रति वरल मीकुन प्रश्न वाटतेके वन जवाब सीवल कैपेसिटी मीक, नॉलेज दिनवल मीक, गुण दिनवल जंगुबाई तरंती जरगिरी संदर्भंगा वेहचे मंतोन। काबट्टी जंगुबाईना भक्ति बोर कींतेरो, जंगुबाईना कंकणम बोर दोस्ते मंतेरो, जंगुबाईना दीक्षा बोर वाटसे मंतेरो, ओर कदी हारे मायो। नीवा लाइफनगा हारे मायवी, नीवा बतगिना ज्ञान तगा हारे मायवी, निम भक्ति तगा मनंती, निम चदुवुता मनंती, नीवा खेतीता मनंती, निम लड़ाई कीनगिरी मुन्ने मनंती, निम जाति लासी समाज सेवा कियालासी मुन्ने मनंती जरगिरी संदर्भंगा वेहचे मंतोन। अदे लासी आदिवासी दादलीर, खच्चितंगा माकुन नेंडु जंगुबाईना सरी पुड़तेके मरट बोर आंदट? इद गोंडवाना तगा मावोरु सार वेहंतोरु बस्केट गिरे। सार बेगे मंतोर, सार वेहंतोरु। गोंडवाना तगा पुड़तोर मोट्टमोदटी मायनल बोर आंदुर? मरट कोइतुर आंदट। बोर आंदट? मरट कोइतुर आंदट। बोना पीटे पुड़तट मरट? काली कंकलीना पीटे पुड़तट। काली कंकलीना संतान मन आंदु। अदे लासी काली कंकलिन बतल इंतट मरट? सम्दीर काली कंकलिन बय इंतट। बतल इंतट? काली कंकलिन बय इंतट। अदे लासी मरट काली कंकलीना वंश मान काबट्टी माकुन बतल इंतेर? सूर्यवंशी इंतेर। माकुन बतल इंतेर? सूर्यवंशी। काली कंकली सूर्यना नदुडे पुड़ता, सूर्यना नदुडे, गंगता येर तुंगनेके सूर्यना नदुडे काली कंकली पुड़ता काबट्टी मरटु सूर्यवंशी आंदट। अदे लासी सूर्यवंशता पुड़तट काबट्टी मा देशनगा मरटु राजरिकम ताकुसेर मत्तट काबट्टी दूसरो देशनूर वासिकुनु माकुन आयोगा करुस्तेर, माकुन कोयवली करुस्तेर, माकुन तिनवली करुस्तेर, मावा दिनम बदोय मंता दिनम उन्नेट मरट करप तन्ना कियनिंगे करुस्तेर। संडे इंतट, आदिवारमतुन बतल इंतट? संडे। सन इत्ते बतल? सूर्युडु। सन इत्ते बतल? सूर्युडु। शनिवार तनेटि मरट पूजा कीवल दिनम आंदु, शनिवार तनेटि मरट गलत दंडम कीवा, शनिवार तनेटि डिनर कीवा, शनिवार नेटि सवीन तिनवा, शनिवार नेटि बकरां कोय, आयतवार नेटि, सॉरी, आयतवार नेटि बदंग कीवा। आयतवार बतल आंद? सन, सन इत्ते सूर्युडु। पूरा दूसरो इंग्लिश ना बात है, सन इत्तेके सूर्युडु। सूर्युडु इत्तेके सूर्य वंशस्थुल मरट। सूर्य वंशस्थुलकुना दिनम बदोइते मंतयो, अंटित वीरकुन कल्लु उहना, अंटित वीरकुन सविं तिहना, अंटित वीरकुन करिक कियाना इंजेर उरु अस्केन करी कीसकुन माकुन अंटित दिनमुन दिनले करुस्तेर काबट्टी नेंड मरट बेहेकी छुट्टी मंता, बतलते मंता, ए तो दिनम पुट्टो इंजेर अंटित दिन्ना हिवु, आउ कींता बती दूसरो समाजनु संडे नेटि कीतेट सूर्य वंशस्थुलकुनु बैडगुर पाप लागता काबट्टी इंगेडल मिरट छुट्टी मत्तेकी टाइम मनवे सोन दूसरो दिन कीकिट बती आयतवार नेटि कीमट, सूर्य वंशस्थुल आनर मरट। शक्ति बाबाना दरबार तगा नेंड बचोर वेले दिसेर मंता? बचोर दिसेर मंता? नेंड जंगुबाई बगा मंता? जंगुबाई बगा मंता? नेंड जंगुबाई इगे मंता, जंगुबाई इगे मंता। अदे लासी नेंडु पक्का केरे मत्ते केरे जंगुर, नेंडु ई दरबार तगा वातीर इंजर ना उंदी कोटि कोटि दंडोल। नेंड मरटु इच्चेदे लातक मोदल दीक्षा पीसी बेल्ले दीक्षा वाली राशि मात्रम मुने कमी आते। इंके जंगु बेले समदीरकुने, समदीर गंडवासी नेंगता, समदीर गंडे पेटिंगता नेंगता इंजर नेंडु जंगु बेले वेंके बहना आसेर मगर इगेटल उंडे मुनेता सालवाने, तान मुनेता सालवानेके बेल्ले डगुर आयर उंडे। वेल्ले डगुर आयर, नेंड जंगु पेना दीक्षा, इंजर तेके चुडुर आयो, नेंड माकुन येस सीवल अदु, बरकत सीवल अदु। तान डगुर बताई सिले, तान डगुर बताई सिले, इंके बेये जंगु बेये इंजेर बोर आक्सीने, ओनकुन खच्चितंगा बेये नेन पेटिदगा, नेंगाई लागर। अनि हेतु कियोर ओनगा, ओनगा नेंगो। हेतु कियोर ओनगा पेजा मलसिकेर सुड़ो। बेये इंजेर इंकिते। बोर नावर कांडी इंके आक्सीसेर मंतुर इंजेरे, पेजा मलसी सुड़ार। अदे लासी नेंडु, मावा इद धर्मतुन सुटकीमटु। समदिर दूसरो दूसरो दीक्षा वाटते मनते, बती वाटे, बती मावा इदु दीक्षा, इद धर्मतुन सुटकीमट, धर्मा पीसी ताकट, मीकुन समदी येस मंता, बरकत मंता, समदी मंता, नेंड मरटु, दीक्षा मावा चुडुर आयो, अनि मरट चुडुक आयवट। मरटु चुडुक आयवट, इंके समदिरकुन दिसांतट मरट चुडुक इंजे, बती मरट चुडुक आयवट समदिरल डगु, मरट इन पोरो कैदुर आंदट इन येतवल कैदुर आयवट, इन पोरो सीवल कै आंद मावा, बती इन येतवल कै आयो, नेंड बतन काई बुले मासी, इंके येत तप इंके मन रेट मंतट, बती मरट पोरोड सीवलिर आंदट, मरट पोरोड सीवलिर आंदट, मागा जंगु बे मंता, मागा समदी मंता, माकुन नेरुसवायो, माकुन नेरुसवाई पूस महीना पवित्र इदु। पूस महीना पवित्र महीनातुन समदिरे। दीक्षांग वाटतुर उरगेरे, अनि दीक्षा वाटतुर रोतुरगेरे। हैया किसी महीना में मिरटु चपुल केरमटु। इद महीना में चपुल केरमटु। इद महीना मरट बहान मंदा निर्वलु। आलोचन किम। इद महीना बहान मंदा निर्वलु। आलोचन किमटु, नेंड जंगु बेये। नेंड जंगु बेये वाता, ओने दिसता, बदोई रूपने सुड़सेर मंता समदिरकुन, नाउर कांडीर, इंकेगे मीरे मातरी इंजर सुड़सेर मंता, अहन, उंडे के माकुन मुन्नेते चोकोट सुड़ी, इंजर नावा, इतुंदे, बसकेगेरे, इद मायनातुनु, बगन चा उनमाट, बगन गाटो तिनमाट, बगन येर उनमाट, वा हाटुम बगन ना अब्दे सोतेकेरे येर तुलसी वरट। सामी रिंजर सिलेकी मा रोतुरगे हाने ताकुसाना। माकुन येस मंता, बरकत मंता, समदी मंता। नेंड मरटु, बेन हे। चोकोटनोन तोरतोन मीरीकी इंता पेनु, वाइटनोन तोरतोन मीरीकी इंता। इदु विडिलकना बारी गोस्ती आंदी। विचार की नना अंटिगिरे जमगान सूड़तोन नौजवान कांडिर वातिर। बै खुशीता गोस्ती नेंडगिरे वेल्ले लोकुरु नौजवान के दिसांतिर। इदु कारवा बंटीते महाराज नगा ममट कारवा वाटु सीतटे शोकुन लासी आयो। जिम्मेदारी सीतेर मी समाजना, मा समाजना। अदेन माने मायना ममट। नेंडु नना रोड मलनेकेन मा किसन महाराज रैतरो अगा अनि पकदगा सेडतो। अदे जंगु इगेने, इगेने मंदलागा अंदल वांतेर पेरुडे स्वामी अंदल वातेर मंतेर जय नुतली गटलु ऊर मुने वांतेर ममट गायना इंजेर इत्तेके आगतम। अंदल वासेर मंतेर मुंदल डोल पेपरे, पूलमाला, समदी पीसी वातेर। माकुन स्वागत कीतेर। इगे मनवलिर आशा बतल इत्तेके मावा पेन कवांता पूलमाला वाटकट इंदल आशाते वासिकुन महाराज समदिरकुन स्वागतम कीतेर। अद संतोषमयता गोस्ती बती मिराट मा जाति पूर जिम्मेदार कांडीट नाड़ी जाति देके नायवा नी पोरो बाध्यता मंता। इंजेरु इव समदिर जंगुर गिरे ऊर पोरो विश्वास इर्तट। अदेन लासी सन्मान इनवल बाध्यता।